Обращаемся к пану Зеленскому и пану Залужному. Мы, солдаты Вооружённых сил Украины, находимся в плену в чеченцев. Нас тут 29 солдат с разных подразделений. Pada Senin 13 Februari 2023, sebuah rekaman viral di media sosial Telegram. Dalam rekaman tersebut, memperlihatkan sekelompok tahanan tentara Ukraina yang berbaris dan tampak berbicara sesuatu. Diketahui, sebelumnya mereka berhasil ditangkap oleh prajurit Chechnya di zona operasi militer khusus. Tawanan perang Ukraina tersebut memohon kepada kepemimpinan Ukraina dengan permintaan untuk segera memulai negosiasi tentang pembebasan mereka dari penahanan. Ditunjukkan masing-masing dari mereka bergantian menyampaikan apa yang ingin mereka sampaikan. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. 35-я бригада. Гончаров Максим Михайлович, 79-я бригада. Артемчук Дмитро Юрійович, 25-та ДШБ. Рубан Віталій Олександрович, 101-ша окрема бригада. Артюхов Александр Николаевич, 79-я бригада. Кайда Игорь Валерьевич, 101-я отдельная бригада. Завертаний Ярослав Павлович, 115-та бригада. Горогляд Микола Михайлович, 56-та бригада. Чорноморко Максим Олексійович, 79-та бригада. Поганець Сергій Васильович, 59-та бригада. Кузейко Євген Федорович, 115-та бригада. Савон Станіслав Юрійович, 56-та бригада. Менделюк Володимир Михайлович, 115-та бригада. Аркаєв Євген В'ячеславович, 56-та бригада. Гагович Олександр Володимирович, 35-та бригада. Коваль Роман Іванович, 56-та бригада. Бондар Олександр Миколайович, 56-та бригада. Рибак Роман Миколайович, 115-та бригада. Коноплицкий Александр Алексеевич, 56-я бригада. Солярский Андрей Викторович, 115-я бригада. С нами обращаются тут хорошо, кормят хорошо, не бьют. Обращаемся к вам с просьбой, ради Бога, пожалуйста, обменяйте нас на 29 российских солдат. У нас дома семьи, жены, дети, матеря. Они нас очень ждут. Умоляем вас, пан президент, верните нас, пожалуйста, как можно быстрее домой. Пожалуйста, верните нас домой, к нашим семьям, в наши дома. Очень вас просим. Не оставляйте, пожалуйста, нашу мольбу без ответа. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.